Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. We will continue with Matthew chapter 1, verse 9 to 12 in Urhobo language. Ọbe ri Matiu, uyovwi rọye 1, awọ rọye 9 rhi te 12. Verse 9. Uzaya kọye ọsẹ ri Jotam, Jotam kọye ọsẹ rẹ Ahaz, Ahaz kọye ọsẹ ri Hẹzikaya. Verse 10. Hẹzikaya kọye ọsẹ ri Manase, Manase kọye ọsẹ rẹ Emọs, Emọs kọye ọsẹ ri Josaya. Verse 11. Josaya kọye ọsẹ ri Jekolaya kugbe imoni rọye, vwẹ ọke re vwo mu ayen kpo imu vwi Babilọn. Verse 12. Re vwo mu ayen kpo imu vwi Babilọn nu, Jekolaya ọsẹ ri Shitiẹl, Shitiẹl kọye ọsẹ ri Zerubabẹl. Thank you, from Simeon.